Шоана ма гой, цу депутат дилдеш, хьа ца боагӀаш, больницаш Ӏодегаш, Ӏобувшаш, мел бохкаяраш да. Из кулг яздаьр чакх меттала ши саг. Ши саг, из кулг яздаь Конституционни суде дӀашоана ловш ва ши саг, из гӀулакх дохадар духьа, из чакх ца далийтар духьа, шоай подписаш отозвать даьд, цхьаъ Белхаров Яхья ва, хьавучунга хьа шоллагӀвар Талдиев, Талдиев цӀи фу яр? Ӏамархан вий, укхаза Талдиев хьа укхаза. Со шоай къамаьл ца яхьа, сага отозвать яь кулг яздаьд духьа. Средствах массовой информации из десаре а дацар кхетадаь, чӀоагӀа мо дац царца. Мо дац цар из. Из процесс дӀайолаенна, хӀана яцаре, в начале процесса из хӀана ял хадаларе, из хьакъ обсуждаться даже, тийша бо хьагӀу божмар сона, но из процесс цхьа хӀанзчул тӀехьа уже юкъ тӀехьа даккха йиш йоацаш, бо дӀабаха мара. ТӀаккха цар из кулгаш яздеш хӀанзчул тӀехьа, къаман тийша болх яздеш кулгаш диций уж? Фу нах цар дувций, къаман тийша болх яздаь кулгаш да, са да из вале, хӀаьта. ЧӀоагӀа мо дац цар, дика бараш ба вай, во бараш ба вай. Цунна. Цу аьлча мега довр дар из, хӀаьта аьлча ма хьа. Да. ТӀаккха со фу оал, укхаза сахьата барах хьестхургва, цхьацца бола нах хьестхургба, вай укхаза цхьан сахьата къамаьл дийца. Барахе предложени я, я поддерживаю. Хьалха вай гӀазот кашамаш дий, укхаза из де дендош по 31 ма дий тахан октября. Событеш хьа меттиг де ма дий тахан. ДуӀаш а, маслахьат а ма укхаза дергдолаш. Но он предложил, цу массадараш гӀазот кашамаш хьалдаха, цига уж дуӀаш а, цига уж ламаз а дӀахьакхац, уж дика хургдар вай аьнна. Шо духьал деций, сона иштта хоза хет, укхазара кхо сахьат да а даьнна, кӀезига къамаьл хьа ма дийца, шиннега, царнега къамаьл дийца, гӀазот кашамаш хьалдаха, цига уж дийшача наха дуӀаш а деш, кашамашка вай болх хьабаь, цига уж ламаз а дӀахьакхоац вай тахан. Дош ала безам болча дукха тахан къамаьл дергдац вай, но шиннега, царнега, венега, баккхийчарга еза хилийта ба. Кхы цхьа хӀама да. Хьажал, дика даь волаш вола саг, гац волаш ма хьава. Из митингаш вайна укхаза хьаяйтаре, узаконить даьре, даггара вайна, вай сказ хах каьхаш, укхаза Ӏаш хулуча хана кхетий хьа, не надо яхаре кхетий, из генерал-лейтенант даг ваха шоана ваха вица, Бачурин яхаш. ХӀа, кхетий хьа. Цо укхо кхетий хьа, укхо цӀи Ӏо ца дахара, укхо хӀама ца хилара, шоана къахьегар шоана саг вай. Я ещё раз хочу ему от всего ингушского народа выразить благодарность. От всего ингушского народа я хочу этому генерал-лейтенанту российской армии выразить благодарность. Сергей Бачурин. Да, Бачурин, да, Бачурин. Да, Сергей Викторович, по-моему, если не ошибаюсь. Я имена не запоминаю. Бачурин. Иштта, Бачурин, генерал, здесь вала, вала, ре, бала, вала, саг варта, саг. Хьаба, вала, вала, ре, кхетий хьа, бу гузар боацар, аз вала, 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 ре. Иш, бала, саг варта, саг. Собрать, понемножку, понемножку. Хьажал, со вацаш къамаьл дувцаш, нах, бакъда цхьа хӀама да, ОМОНа съезде. Да. Российский ОМОНа Хатирова съезде ханна шоана, хӀанз шоана хьалха тасси даьд, укхаза а да, со цхьа хӀама къамаьл ца дувцаш вац, кхы дувц къамаьл, хьоалаьцар, из хьоалаьцар. Ахьмад-Башира алар шо ловай дош. Баркал, ма малсаг. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ваша хетар бел да хилда. Тахетне волча Дала лайза кхоъ мел яхь болба. ХӀама хьадеш хьахул йоах. Даьла дошта хӀама хьадар са лаьрда, низ башта бар со ваьнна. Вай хӀама хьадаь децаре, цӀагӀа даьгӀа децаре, Дала хьакъала хӀама хургдац, на ровном месте хӀама хьахилац. Дала ший къоастабаь, хьоахабаь хӀама бахьанца хьадеш да. Укх дунен чу хьаваьлча хана хьавалар, дӀакхалхар бахьанца мара кхы хӀама дац, вай леладеш мел долаш дола хӀама. ХӀана аьлча, хӀама хьаде деза, хӀама хьадар са лаьрда, низ башта бар со ва, цудухьа яьннад Дала. Ер митинг, малсага ма аллара, нагахь вай вӀашагӀкхетарах, вай барт хиларах, Дала ший къахетам хьалхабаьккха болх хьабир вайна. Цу Конституционни суде багӀаш болча наха первый шаг